Shvngbe mvdv̀m gvray mòngzvròng laq tuq daq dèni dvdvm vjáng nø nònggùn vzí kelvm gvray dvbùshv̀ng mòngkà nø Yohan dvbùshv̀ng mòngkà 20 tut 24 ciq kèní 29 ciq vdùng taq kèní íe. Pǿì we pèmènvm chvngmaq dèniò gvray dvbùshv̀ng mòngkà taq dvzv́r Tomaò kv́mnøt lùng nvng mvkv́m lakv́m yv́ng kèní bung we kv́mnøt tvrà vjø̀ng lùng svng yv́ng lúnshìe. Vkàngpè gvray nø ang tiq góng dvsha mvhøt vhǿm nø shì yv́ng kèní zunlv́m mvbø̀n lùng svng yv́ng lúnòe. Dvzv́r Tomaí nø Vkàngpè Yesu svng ngàò Vkàngpè, ngàò gvray wa vchàng taqsórí dvtan nø dvsha ngòe. Vrá gvray svng nø shóngnøt íe wa mvdǿm ladǿm vtoshì taqsórí dvtanò dang yv́ng lúnshìe. Vrá nø dvzv́r Tomaí nø Yesu nø gvray í lùng svng vtoshìe. Ngàò gvray wa ang tiq góng chím ku màtoshì we vzv̀ng Vkàngpè Yesuò dv́márì svng vzv̀ng yv́ng myǿe. Shá myǿ lùng svng yv́ng lúnshìe. Ang shø̀n we taq ang wur taq shv̀mshi dv́má mvyv̀ngò nø dv́má taq ngà wurhàm màrvzǿngshø̀ng dv́ngte ang shvrv̀m pa dv́má vdùng svng ngà wurí màmvnukngò dv́ngte nø kadø ínìgø ngà mvkv́m wae. Dvzv́r Toma nø shvlá wa dvtøp nø shvkse dvtan mvyǿe. Vkàngpè vdùng taq v̄l ring vtv̄ng shóngnøt pòngbàng dvgùng svng vpǿ vtv̄ng dø yv́ng lú nò we gø̀mlā gø íe. Dv́márì svng ang wurí shøp lún bǿà kvt gvray svngò mvkok dvdí shóngnøt dvrá vjø̀ng lùng svng dvzv́r Tomaí vtoshì lún bǿà. We mvdv̀mø ngà Vkàngpè nvng ngà gvrayé wa dvbù shvwéshì weí shvgùn shvringò lùng svng yv́ng lúnshìe. Shóngnøt rvt Kristu nø wurgang mvdv̀mø gø̀nshaq dvbǿmshì shì yà ngì. Vkàngpè dv́márì svng dvzv́r Toma angí ni shøp lú nò lùng nø shvdún mvlúnshì we gvray svngò shóngnøt svng ang tiq góng shvngbeí dvbù nøtní vtoshì lún bǿà lùng gø í nø shvngbe dvpvt nøtshø̀m dvbùlv́m rà gø í bǿì. Vrá nø Yohan dvbùshv̀ng mòngkà 20 tut 29 ciq taq nàí nø ngà svng èyv̀ng bǿngà rvtnø wa èkv́má mèyà ngò nìgø kv́mrì angmaqí nø ìshøt ègv̀n v̄le wa Vkàngpè dvkv́m yà ngì kà svng gø tá lúnshìe. Shǿm yǿ we taq dvzv́r Toma dø nøngmaq gø ang dvkv́mkà lvpkà dvrárì dv́márì nvng gø̀mlārì svng vyv́ngshaq ká mì vtoshaqì taqsórí mvkv́m lakv́m kv́mnøt mvdøng we lvpat taq zúnshì we mø̀ílv́m rvt vyáshì ràìe. Vpǿì we pèmènvm chvngmaq Vkàngpè Yesuí shør we døngman we kv́mnøt tvrà vdùng taq dvzv́rrìí màyvpshì dø kv́mnøtní vdv́ngshì nònggùng kùngà lushì nø cv́n dvgøm shvkse wáshì yà ngì padø dvzv́rrìí shør we døngman we Vkàngpè kv́mnøt tvrà vdùng taq nøngmaq shvngbe gø kv́mnøt tvrà taq màyvpshì dø Vkàngpè dvrá mòngkàrì svng cv́n dvgøm shvkse wáshì taqsórí gvray dvgùng svng shvringshì taq vjú røt dvzaqshì taqsórí pvlacè kv́mnøt nònggùng kùngà lushàí shvngbe svng oqà.